Bo khe thire Nodrang Dimasa Traditional Youth Club. Thire da era rebiaba dong, kaham phai. Juthai rajirao, ang duha dong Taralangso, Diphu, 50 Golden Jubilee Celebration, era ha salaiba, bo jing Dimasa ni era Nodrang dong, bo Nodrang khe duha opening khlaiba, aro bo Nodrang bisa bai jini Dimasa ni ri buthu dong, bo buthu khe nisi praima thikhabo maidu, so ang nisi khe khrip jadi phunu phanang lang, nisi nai phanang. Loda ma, loda ma, jila. Wah, Dimasa ni Nodrang bising hago. Era tara, era nadi nadi khe jadong? Ebo jini Dimasa traditional kain sari, ebo khe thire jung bathor ramai, ebo la rikhaosa. Rikhaosa, ode ebo ni rikhaosa khala keseblai basa. Acha, odehe? Odehe ebo la phanthao bar. Ebo la rikhu, single rikhu, ode ebo bo rikhaosa. Acha. Ode ebo la set rikhaosa. Rikhaosa thire na, oke. Ebo ni rikhaosa bukha phamersa. Phamersa thire khe na? Odehe ebo la, ebo ni rikhaosa bukha keseblai gedeba. Acha, keseblai gedeba. Odehe? Odehe no khai bukha ejong, risa ramai, rikhaosa. Ode ebo la muffler, risa ramai muffler. Ebo bo le no bathor ramai. Ode ebo ni rikhaosa kha roina. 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 Ode ebo la disru khanai. Ebo disru kharnai. Kharnai, rikhu. Oh, mojang bida go. Ebo la risa. Risa thire na eke? Ode ebo jakha rehendi. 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 Rehendi thire eke? Rehendi, ebo bo risa ramai. Ebo la risa ramai. Ebo la rikhaosa, rikhu jakha nokhadain. Nokhadain. Ode ebo la rigu. Ebo la, ebo ni set rigu. Ebo ni set rigu. Nokhadain rigu. Ode ebo la? Rijamphai bukha, ebo la rijamphai. Rijamphai, keseblai gedeba. Acha, keseblai gedeba. Ode ebo la radaolai. Acha. Ele ebo radaolai, ebo la radaolai basa. Radaolai basa na? Ebo ni rikhu jakha yato yagain. Acha. Ebo la dolai gur. Acha. Ebo rikhu difference, difference rikhu, ebo brand khrip ni meaning dong. Odehe ebo jakha khanai grung. Khanai grung. Khanai grung. Boni bumu na grung lai. Boni bumu khanai grung. Acha. Khanai grung lai jini bo, khanai grung bukha phoya ba thidu ebo bumu la. Acha. Khanai grung la khrip bo mithinai du, jung le phisari ole ebo kho thidu. Acha. Ode ebo la thaidi bubar. Thaidi, thaidi bubar. Thaidi bubar. Acha, thaidi bubar. Ode ebo la? Ebo la juburo. Juburo. Juburo, ejang la radaolai gedeba. Radaolai gedeba. Yungma laini palai. Radaolaini palai. Ebo la khalang bubar ni rikhu, khalang bar rikhu. Khalang bar. Khalang bar rikhu thire go. Acha. Ebo la, ode ebo la khanai grung basa. Acha, ebo na? Ode era la nadi ridaoyaba exhibition phunuba era la? Ridaoyaba radaolai gedeba basa. Bo kain sari mane bo rijamphai ni daoyaba phunuba jeng la. Oh, rijamphai ni daoba. Grao dao era. Khongkho. Odehe ejang ede la nadi nadi dongba kho ejang la. Ejang la nadi nadi thire bren la go. Ejang la bukha go. Yungma. Oh, ebo la. Starting la go sugrima. Oh. Sugrima la bidi dima go bidi dada bidi la go lehe. Oh, bilai ni. Yung boni bung la yungma basa bhai ma go, ebo la yungma basa. Ebo la yungma basa. Yungma sa ni phrung, ode yungma, yungma bai go ma go lodama. Lodama go ma na lehe. Yungma ni phrung la yungma bithip jang. Oh, boni bithip. Yungma bithip ni phrung la jung thakri ludu. Oh, ebo thakri. Thakri ludu, thakri luyaba la khun bai goriba. Ebo. Wow. Odehe ebo la nadi kho? Balangsi. Balangsi. Khela balangsi thire. Ebo la jakhai. Jakhai. Ebo buthu la khuthim. Nading yaba. Nading yaba era na na. Ebo la rimin. Ebo la samtho. Ebo la khumao na. Khumao ni. Ebo la laothai. Laothai. Juklu, era juklu, judima dong. Acha. Ode ebo la nadi? Ebo la yenti. Yenti. Yenti la lao bilao. Ebo la gesep. Gesep. Serni. Serni. Ebo la nimai. Nimai. Ebo la maijai na? Maijai. Acha. Sapon. Sapon. Changklai. Changklai. Changklai lai bo gedeba. Ode jang gede la nini khamplu. Khamplu, o seng dong kho. Seng, o era la seng. Ebla seng. Jala khamplu, ode ebla? Longkhai. Longkhai. Ebla nadi? Ebo bo longkhai gedeba. Ebo bo longkhai gedeba na? Ode ebla dikhangkhra. Ebla khailim. Khailim. Ode ebla longkhai basa. Longkhai basa. Khailim. Ebla khailim. Khailim basa. Khailim basa. Ebla khaojek. Obo jempai dong. Ebla jempai. Ode ebla ben. Ben. Damyaba. Dimasani ben. Ebla khram dubung. Ebla khram dubung. Longkhai basa. Ebla longkhai basa. Murisa. Odehe ebla murisa. Ebla muri dijua. Muri dijua. Khram. Ebla khram. Ode ebo bakhla ha ebo buthu la. Ebla chandrohal thidu. Ebla chandrohal. Ode ebla rangbarsa. Rangbarsa. Ode ebla phual. Ebla phual thire na. Ode ebla ramai luthersa. Ramai. Ebla chonchoma. Ebla ramai chonchoma. Ode khadu. Khadu dima. Khadu dima na? Odehe khamaogrik. Khamaogrik. Eba khamaothai graola. Acha, ebo ri buthu la phainba na bedehe? Bedehe phainya. Phainya neba bo dong. Exhibition, phunusin phunu naiba thina. Phunuba. Ebo borla dam la re du, phainba na bedehe? Bo phainya neba dong khe je. Nadi nadi bileba phain neba malai lahama thila bili bili maima. Ebo yellow, ebo starting ni from, odehe era ebo line khe. Oh. Ebo khe mamo phainma. Ekhe phaindu na? Price buthu la era mention khlai dendu. Price. Ebo la bathor ramai la 2700 ule price dong. Oh, aro muffler. Ebla risa ramai la muffler. 1600 muffler na ebo? De risa ramai la, ko ilihe, rikhaosa na. So era sell khlaiba bo dong, maidu. Ego sador bo dong. Ego sador bo maidu grao de. Acha. So de her blaba braima thikla maidu era ha na. Exhibition plus, ode sell bo khlaidu. To era ha go festival aphai kha thikla. Festival aphai kha brai la kudu. Brai la kudu. Ya. Date 19 sosi dongma era. 19 sosi na? Ula khongthing.